أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. Añára yar agor ayatot ek nozor di sai, zere niki Allahu Rabbul Izzote formaiyé de, "O manúic ókkol, zetarare añí kitab diyí, ítara kitabore eén sina sine zen niki ítara nizor auladore sine. Ar yakinan ítarar bútore eén uggúa firka, jamaat, zibáye niki hókkore zani fúniyore cúfa." Yar bade Allah Taalaye hókkor aró talkin ókkol der. Zen niki ayatot mazé Allah Taala format de, "الحق من ربك فلا تكونن من الممترين." Hók óiye de, ziyán tuáñr Robor torfótti. Tóile tuñí hargiz cóggor óiyar bútottun noóiyo. Yáni za kessú Allar torfótti nizor paigambor uore nazel ó, nizor rosul ókkolor uore nazel ó, iínot mazé honókkeda cók cúbahar gunjaic óddo nái, honó opcen nái. Iín óiye de sorasor borhók. Tóile tuñí cóggor óiyar bútottun noóiyo. Motlob óiye de, Rosulullare zodi ce Allah Taalaye mukhatab banaileyó, hókum yían óiye de aám, añárare Allah Taalaye hóbordar, tuáñra cóggor óiyar bútottun noóiyo buli hoiyóre Allah Taalaye tambi gorer. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. Hár yékolla bóli ekkeda dhák táke, yáni jehet, dhairekcen. Ziyánor ikká hár yék motowajju ó. Tóile tuáñra bálaiyit mazé age baró. Tuáñra zeré óiba ó, Allah Taalaye tuáñrare ekkattá gorí aníbo, yáni zoma goríbo. Becók Allah hár cizor uore kader. Yáni hár koumottún nizor nizor kebela ókkol táke, zeikká óiyore ítara ibadot goré. Tóile e musolman ókkol, tuáñra Allah Taalaye hoiyé de kebela yíanor torof tuáñra sobokot goró, tuáñra yíanore mukoddom goró. Ar tuáñra zeré óiba ó, lekin Allar dorbar mazé Allah Taalaye tuáñra bekkúnore házir goríbo. Becók Allahu Rabbul Izzot hár cizor uore kader. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. Ar tuñí zeéntu neeliba neelo, tuáñr céherare Masjide Háramor torof motowajju goríba. Ar yakinan yían óiye de borhók tuáñr Robor torfótti. Ar Allah Taala tuáñrár amalottún gafel noó. Yáni Allaye Rosulore hoódde, e Rosul, tuñí zeéntu neeliba neelo, tuáñr céherare Hánaye Kabar torof mail goríba. Yían óiye de ebadot goríbar sóhi torika. Yían óiye de borhók tuáñr Robor torfóttin. Allah Taala tuáñrár amalottún gafel noó, fottí ekkán Allattún hóbor asé. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة. Ar tuñí zeéntu neeliba neelo, tuáñr céherare Masjide Háramor torof motowajju goríba, yáni mail goríba. Ar tuáñra zeré óiba ó, nizor nizor céhera ókkol e yíanor torof goríba. Taáke maincóttun tuáñrar uore honókkada hújjat baki natáke foón, yáni tuáñrar kélaf honókkada hújjat baki natáke foón. إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. Mogor tarár bútottun zetará néki zulúm goijjé, yáni zalem ókkolé toó tuáñrar kélaf hújjat kayem goríbou hámaka. Tóile tuáñra ítararé nodhoraiyó, añáre dhoro. Ar taáke aññí añár niyamot tuáñrar uore fura gorí fari. Ar taáke tuáñra hédayot ola ói faro. Yáni, é Rosúl, tuñí zentú nelíba nelo, namázor woktór mazé namáz Mosjide Háramor torof motowajju óiyoré foríba. Ar tuáñra zeré óiba ó, yíanor torof óiyoré namáz adai goríba, ebadot goríba, taáke manúic ókkolé tuáñrar kélaf honókkada hújjot kayem gorí nofare, sazic gorí nofare. Mogor zalem ókkolé toó tuáñrar kélaf zaat táibou, ítarar mutallek ki hoói fari? Tóile tuáñra ítararé nodhoraiyó, yáni zalem ókkolóre dhoraibá de añáre, taáke añár niyamot tuáñrar uore aññí mukammal gorí fari, ar tuáñra hédayot ola boni faro. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. Zendila tuáñrar dormiyanot mazé aññí eén eggúa Rosúl dhifeçáiyi, ze Rosúl tuáñrar bútottun, ze Rosúle tuáñraré añár ayat ókkol telawot goré, yáni telawot goríyoré fúna, ar tuáñraré pak goré, ar tuáñraré kitab edde hékmotóre cíka, ar tuáñraré wocis ókkol cíkai de, ze cis tuáñra yar age nazaníta. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Tóile tuáñra añáre yad goró, aññí tuáñraré yad goijjúm, ar añár cúkuriya goró, añár naformani nogoijjó. Yáni Allah taalaye hoódde, aññí tuáñrar dormiyanor mazé tuáñrar bútottun Rosúl dhifeçáiyi, ze Rosúle tuáñraré añár ayat ókkol telawot gorí fúna, tuáñraré pak saf goré, tuáñraré kitab edde hékmotóre cíkai de, ar wocisor taalim de, ze cis tuáñra yar age nazaníta. Tóile ehón tuáñra añáre yad goró, tóile aññí tuáñraréyo yad goijjúm. Tóile aró añár cúkuriya adai goró, añár naformani nogoijjó. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. Ó iman wala ókkol, tuáñra namaz edde sobóror sáte modot tolob goró. Allah becók sobór goróya ókkolor fúañti. Yáni muúmin ókkolóre Allah taalaye cíai dedde, tuáñrattún modot lagilé tuáñra modot tolob goríba de namaz edde sobóror sáte. Kiyólla hoilé Allah sobór goróya ókkolor sáñt de de, Allah sobór goróya ókkolor fúañti. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Ar tuáñra uá maincóre ze manúic Allar rastar mazé mara há murda bóli nohoiyó, bólke zinda, walékin tuáñra ehésas nogoró. Yáni uá manúic, ze manúic néki Allar rastar mazé cóhid ó, ítararé murda nohoiyó, bólke ítara óiye dé zinda. Tóile ítara zinda de yíanor ehsas tuáñra nogoróde, tuáñrattún eddur pawar nái ítarar zindigiré dekí faribór, muaina gorí faribór, buzí faribór. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Ar aññí tuáñráre hámaka hámaka emtahán goijjúm, wacísar sáte, dhor, búk, mal edde jan, fol furuthor nuksanor sáte. Ar, é nobi, sobor goróya ókkolóre kúchabari do. Yáni Allatalaye formadde, aññí tuáñráre hámaka hámaka eén hodún sis loiyóre emtahán goijjúm, ze sis neki dhoror bútottún, búkkor bútottún, endilla fol furuth, ket kala hoilé ho, jan edde malor nuksanir bútottún emtahán goijjúm. Yáni iín bekkúnor gáthai sáte, nuksanor sáte aññí tuáñráre emtahán goijjúm. É nobi, tuñí uámainsoré bocárot do ze tará neki sobor gorér. Yáni edún durgóthona iínottún pas óiyoré zodi cé sobor gorí faijjé de óite gilé, tóile Allatalaye taráre kúchabari der. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Uá manúic ókkol zetarár hañsé zettár mazé honó mosiyot foóñse, ítara hoóde, becók añára Allallá, yáni Allar milkiyotot mazé, ar becók añára é Allar íkka louthi zoiya. Yáni é bocárot ola manúic óiye de íina, ziína neki sobor goré, tóile ítarar hañsé ze honó mosiyot ailé yó ítara dháic gorí ki hoó, becók añára Allar milkiyotot, yáni Allar kabzar mazé añára, yáni añára Allar, ar é Allar toroftó añára bekkúnottún zaa foribóu. Tóile é manúic íine sobor goré, é sobor goróya ókkolóre Allatala bocárot der, kúchabari der. صدق الله العظيم. Allatala